ایمرجنسی وچ میں اچھنا پئی گیا ہسپتال۔ اس ویلے میں رفا ہسپتال نے بالکل سامنے موجود ہاں۔ بیٹے نا بازو ٹوٹی گیا اور رفا ہسپتال ایمرجنسی وارڈ وچ موجود ہے۔ ایکسرا کران لگے ہیں۔ تساں ساریاں سوں دعا نی اپیل ہے کہ تساں نکے واسے دعا کرنی ہے کہ اللہ پاک اسی جلد سوں جلد صحت یاب کرے۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ سوہنی خدمت ایک اور برانڈ نیو ولاگ کنی تا حاضر ہویا۔ امید کرنا سو سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، جتھا بھی ہوسو اپنی زندگی ایسے طریقے نال گزارنے ہوسو۔ اس ویلے میں موجود ہاں اپنے گاؤں نے کھیتاں وچ۔ پچھلے دیہاڑیاں کنکاں رڑیاں سن، اے آہستہ آہستہ جوان ہوئی رہیاں، پر انہاں کی سخت ضرورت ہے بارشاں نی، کیونکہ اے آہستہ آہستہ ہن سڑی رہیاں۔ اس سائیڈ تے تساں کی کنک ٹھیک نظر آئی رہی ہوسی، کیونکہ اتھا کیلشیم اس نی پوری ہے۔ پر اس تو جیسے سو اگے اچھو ہے، تاں اس جا کنک سڑی رہی ہے۔ 10 تو 15 دیہاڑے ہور بارش اگر نہ ہوئی نا، تاں اے کنکاں ختم ہی ہوئی جاسن۔ اساں وی دعا کرنے آں، اساں وی دعا کرو کہ اللہ پاک جلد سو جلد بارش نازل فرمائے اور اے کنکاں ٹھیک ہوئی جان۔ ساڑے علاقے ایریے نا گزر بسر انہاں کنکاں پر ہی ہونا، اور اے کنکاں ساریاں بارشاں پر تیار ہونیاں۔ کوئی اتھا پانی نا سسٹم کونی، کوئی نہری نظام کونی ہے۔ اے جسا بارشاں ہوسن کنک اچھی ہوسی، جسا بارشاں نہ ہوسن تاں کنکاں سڑی جانیاں آں۔ تاں باقی ماشاءاللہ اس کنکاں نے سبزے نی وجہ سوں ساڑے گرائیں نی چمک دوبالا ہوئی گئی ہے۔ بریک ساڑی اچھی تاں لگی ہے زمان چوک، چاچے ہوراں نے ہوٹل ہے، پر اساں اتھا اج بڑیاں تبدیلیاں تکی رہے ہیں۔ پر سبزی نی دکان وی کھلی گئی ہے، تاں سبزی نی دکان اگے اتھا ہونی سی، اے کہ اتھا انہاں ماربلاں نی دکان کھلی سی، پر سبزی نی دکان ختم ہی ہوئی گئی سی۔ ہن اے کہ بڑیاں دیہاڑیاں بعد اتھا سبزی نی دکان کھلی ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ چاچا ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ اللہ کا کرم۔ عوام نی خدمت کری رہے ہے۔ بالکل، تے نال تھوڑی خدمت ساری خدمت۔ جزاک اللہ، شکریہ۔ تاں اج بڑی نال چمک وی کڈی نے۔ بس تھوڑی بہت ہفتے تھلے کری دینا۔ ہفتے بعد، مہینے بعد آخو چاچا، ہفتے لی نہ آخو ہے۔ ہفتے بعد تو مہینہ ہو گیا بنایا کہ مہینے بعد چمک دمک ہو گئی تھوڑی بہت۔ کیا وجہ، سردی کو لگنی ہے، جوان ہوئی گئے ہو زیادہ؟ نہیں، سردی لگنی مگر کم ایسا ہے کہ کسی کو پوری دیہاڑ گیساں پر ہی ہونے، سردی کتھوں لگا؟ گھر ویلے جانے ہو سویا، اس ویلے لانے ہو سویا۔ اس ویلے لانا۔ اساں تاں کوئی تھوڑے تھوڑے کمی رہے آں۔ ادھر جوانی تاں کوئی زیادہ ہی چڑھی وی نا۔ السلام علیکم ڈاکٹر صاحب، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ بڑے چٹے ہونے جانے ہو، کیا وجہ؟ کہڑی میڈیسن استعمال کرنے ہو اساں؟ اگر کوئی نہ استعمال کرنا ہے۔ کوئی نہ استعمال کرنے؟ اے شادی نی فکری۔ تسی شادی؟ سوہنی کدوں شادی ہوئی؟ اساں چوک نے بجھنے آں، چاچے نی شادی آئی، چاچے نی شادی آئی ہے۔ پتریاں کری کندی پر چاچے نی شادی نہیں آئی ہے۔ اے کالی جمعرات اتھوں دی ہے نا۔ کہڑی جمعرات؟ کالی جمعرات۔ کالی جمعرات۔ یہ سیزن کڈی گئے سردیاں نا، تو گرمیاں نی شادی پکی ہے۔ گرمیاں اچھنیاں تے گرمیاں نہیں آخنا، تو سردیاں اچھنیاں تے سردیاں۔ یہ سردیاں سیزن کڈی گیا کرو، جینا جاگتا، تو پھر گرمی پکے رکھ جاتی ہے۔ ڈاکٹر صاحب، آج کیا بنائے نے؟ رول بنائے نے، سموسے بنائے نے، تے اسی کیا آخنے؟ پکوڑا پراٹھا۔ نال ہی انڈے دو صرف۔ چاچے نے دو انڈے تے بڑے مشہور نے۔ چپس، گول چپس، لمے چپس، ہر طرح نی ورائٹی ملسی ہے۔ ایک سو آرڈر ہے؟ کتنی پراٹھیاں نا؟ السلام علیکم ٹھیکیدار صاحب، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ کیا پریشان ہو سا؟ ٹھیک ہے۔ سا شادی بھی ڈاکٹر نی بجھنا تھا تساں کی۔ ڈاکٹر نی شادی ہے جی، عنقریب شادی ہونے والی ہے۔ او عنقریب کدوں ہوسی ہے؟ 2027، 2026، 2028، کہڑا ہوسی ہے؟ زیبا ہونا ہے، سیالہ ختم ہوسی، اگلی گرمی انشاءاللہ پکی ہے۔ سیالہ ہن بس گیا، مہینہ رہ گیا۔ بس گیا کہ گیا، ہن جا رہی ہے۔ اور ڈاکٹر نے جا نیڑا لگا۔ اساں تسمے گھوٹی گھنا۔ آہو، تسمے گھوٹی گھنا، ڈاکٹر چاول۔ اے نا تسمے اساں گھوٹی گھنا، تو بعد کچھ جو ہے وی نا۔ ڈاکٹر چاول پاسی، ضرور پاسی۔ تو باقی اج اساں کی ساڑے کوئی چاچے، پتریے تے بھرا کو نظر آئی رہے، کدھر گئے؟ او دونی صاحب کھلتے ہوئے اگے جلیبی والیاں دکاناں پر، اتھا کو رستے چیک کرنے پئے۔ ٹھیک ہے۔ تے چاچے نا کوئی پتہ نہیں کدھر گیا، منشا کا کار گیا سا، واپس کو نہیں آیا۔ جانا پئی گیا مکی اگے موٹر سائیکلاں نی دکاناں پر۔ اچھا، پچھلے دیہاڑے میں کوئی گلف چھوڑی گیا سا، پتہ کرنا کہ وہ گلف اتھا ہے ہی کونی۔ ویسے تو ہفتہ ہوئی گیا، ہن گلفاں اللہ ہی جانا کہ گلف اساں کی ملنے یا نہیں ملنے۔ وسیم صاحب، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ ماڑی کوئی اتھا چیز تو نہیں ہے؟ ہے تو گہرا کریے سو۔ دستانے۔ بڑی گل ہے جی۔ میں وی گھر گیا، ایک دن میں لان گیا، میں گلف گئے کتھے، ڈڈیال گیا سا، کسے کڈی کندے یا کیا کری کندے۔ بعد وچ دوے دن یاد آئی، میں اتھا موٹر سائیکل دتا سی، اس طرح اتھا ہونا۔ اج میں سپیشل نہ بڑے آیا۔ مہربانی، شکریہ کہ تساں اس ماحول تے رکھے۔ تساں پتہ ہی ہے نا، اس سردی وچ گلفاں نی بڑی سخت ضرورت ہونی ہے۔ کم کاج ٹھیک ہے جی؟ اگر کوئی کمی پیشی ہوئی، بیا ہی مکی۔ گلف تاں اساں کی لبھی گئے، ہن باقی بہنے موٹر سائیکل کنے ٹور ڈڈیال نا، اور اساں کی ڈڈیال نی صورت حال چیک کرانے کہ اج کل سردیاں نی سیزن وچ ڈڈیال کیا چلی رہیا ہے۔ ایمرجنسی وچ میں اچھنا پئی گیا ہسپتال۔ اس ویلے میں رفا ہسپتال نے بالکل سامنے موجود ہاں۔ کال آئی سی کہ چاچے نے بیٹے نا بازو ٹوٹی گیا اور رفا ہسپتال ایمرجنسی وارڈ وچ موجود ہے۔ ایکسرا کران لگے ہیں۔ سوہنے نکے نا سنتا سی کہ بازو بھجی گیا اس نا۔ او ماسٹر جی، بس سختی لا شہر ہونا، کوئی پتہ نہیں جانا۔ یہ واقعہ کلا نا سی تے بھائی اس ڈرنے کونی ماری نا۔ سکولاں وچ کوئی واقعہ پیش آیا سی، کوئی بچیاں نال کوئی دروازے کے کھلتا سی نا، تے کوئی بچہ دوا کوئی گیا، اس زور لے دروازہ ماریا، اس نا ہتھ سٹ گیا، تے او ہتھے کی زور پیا سی نا، وہ ہڈی کریک ہوئی گئی بانہہ نی۔ اگے مارے جان ماشاءاللہ سی، اگے یہ سویرا میں سکول بھیجی گیا، بھایا کون اتنا تو منہ نہیں لانا چاہیے، تے رویا پیا۔ میں کہا، یہ ہے، یہ گل ہے، تکی بانہہ سوج پیا وا۔ ڈاکٹر کول ایکسرا کریا، اس بھجی گئی۔ پھر اس آخیا، یہ جان بچہ ہے، اس کی پلستر ماری لو، 3 ہفتے تے بہتر ہو جاسی۔ اے واقعہ پیش آیا، ہن تے 3 ہفتے انہاں دسیا کہ 3 ہفتے پلستر کھولنا نہیں ہے، احتیاط کرو، سوچنا پے۔ پراپر ہڈیاں نے ڈاکٹر چیک کرواوا نا، کیاں کہ اتھے نہ پلستر ماری ہوئی ہوسی ہے، نہ ہویا جوڑ اگے پچھے ہون اے تے۔ جڑا ڈاکٹر سی نا، اسپیشلائز ڈاکٹر، اس آخا کونی، انشاءاللہ ضرورت کونی، جانی نہیں سکی اگے پچھے۔ اے پلستر واسطے نال بچہ ہے، اس کی تھوڑی احتیاط کرسی جتنا۔ میں تانا بغیر پلستر تو بھی احتیاط کراؤ سا، میں بغیر پلستر تو احتیاط کیتا کہ بچے نظر ہے، سو اگے پچھے دونے۔ میں پلستر لازمی مارو، پھر وہ نال پٹا بھی دتا نے بانہہ بچ باڑے نا۔ 3 ہفتے جڑا نا احتیاط کرنی پسی ہے۔ ذرا ہن آرام کرسی ہے۔ سکولوں فیر چھٹی ہے؟ نہ، سکولوں چھٹی نہیں، کہ امتحان شروع نے۔ امتحان گا شروع ہے، ذرا او کول۔ کھبا سائیڈ ہے اس نا، چلو یہ بہتر ہے کہ سجا۔ چلو، احتیاط کرسی ہے کہ ہلاسی نہ زیادہ، موو نہ کرسی ہے۔ لیٹ کھڑا کرساں 9 بجے نا سکول۔ تے باقی یہ چلو اللہ کی طرف، اسی اللہ تعالیٰ بہتری کی ہے۔ تساں ساریاں سوں دعا نی اپیل ہے کہ تساں نکے واسے دعا کرنی ہے کہ اللہ پاک اسی جلد سوں جلد صحت یاب کرے۔ میں بالکل قہوہ نہ پینا، نہ ہی انڈا کھانا آ۔ اور سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ اللہ کا شکر ہے، ٹھیک ٹھاک۔ ہسپتال جلے ہوئے؟ ہاں، قہوہ، وہ مریض ہے ایک اندر ہسپتال۔ خیر خیریت ہے نا؟ اور اس کا بچہ ہے، اس کی نمونیا بخار ہے۔ اچھا، نمونیا ہے، نمونیا بڑیاں ہونیاں پیاں، بڑیاں کی ہونیاں پیاں تے اے تے بچہ ہے۔ چلو خدمت کرو، مہربانی، جزاک اللہ، شکریہ۔ آئی گئے ہاں اساں ڈڈیال سٹی۔ ڈڈیال سٹی چ بہت ہی زیادہ رش ہے۔ پرائیویٹ گاڑیاں والا اساں کی بندہ نظر کونی آئی رہیا۔ اتھے رکشے نی بھرمار ہوئی وی آ۔ 40 سو 50 رکشے تو اساں کی اتھے نظر آئی رہے، جیہڑے اتھے کھلتے ہیں۔ ہن دسو باوے آلی پارکنگ کتھا ہونگی ہے؟ توڑو توڑ اساں کی رکشہ نظر آئی رہی ہے۔ اے روڈاں اپر رکشے ہی رہے نے۔ عوام اج کل اپنیاں گاڑیاں کڈنا پسند نہیں کرنی ہے، اور سیانی اساں سواری جیہڑی کرنی ہے نا، او رکشے پر ہی کرنی ہے۔ عوام آئی رہی ہے اور سردیاں نی شاپنگ کری رہی ہے، کپڑے اور بوٹاں نی۔ پار ہی کوئی پتہ لگنا، اج نوی ورائٹی آئی وی ہے۔ چیک کرنے آں کہ اساں کی کوئی نواں سوٹ ملنا ہے یا نہیں ملنا ہے۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ اللہ نا شکر۔ ٹھیک ہے، سوہنی ویڈیو تک رہے ہیں سر، مزہ اچھنا ہے۔ جزاک اللہ، شکریہ۔ آ رہا جٹا سو؟ نیو جاگرا پاستا ہے کو۔ کم کاج کیسا چلی رہیا؟ شکر الحمدللہ۔ اج اساں تکی رہے ہاں ڈڈیال سٹی، جو اساں صرف رکشہ ہی نظر آئی رہی ہے، کیا وجہ؟ بس، کرتے ہوئے جا رہے ہیں، آج کچھ دیہاڑ مٹھی دی ہے۔ سردیاں دی حالت تیز ہونی گرمیاں چ؟ گرمیاں چ ہی تو مطلب۔ گرمیاں تیز ہونی، گرمیاں گرمی بھی بڑی لگنی نا۔ ہاں، صحیح ہے۔ آج لوک بہنے نا۔ پاپے او جلے آں، چیک کرنے آں جی سوٹ مردانہ اور لیڈیز وچ کہڑے کہڑے نویں سوٹ آئے وے۔ اے رش نی سو صورت حال چیک کری کنو، اور چیز ساں کوئی نظر نہیں اچھن گیا، صرف رکشہ ہی نظر ایسی اساں۔ باقی تو میں عوام گھر ستی وی ہے۔ بڑے عرصے بعد اساں ڈڈیال آئے اور ڈائریکٹلی اساں اپنے پاپیاں دی دکاناں پر آئے ہاں جی، برادر کلیکشن ڈڈیال۔ سردیاں نی ورائٹی آئی گئی اور ایک سوں ایک خوبصورت تساں کی ورائٹی اتھا ملسی ہے۔ اے سارے چمک والے سوٹ ہے، انہاں نیاں قیمتاں وی مناسب ہیاں، بالکل سردیاں والیاں قیمتاں ہیاں جی۔ اے لا او بندہ آ جیہڑا لوکاں نیاں ویڈیو اچ اچھنا، ساڑی ویڈیو اچ نہیں اچھنا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ صحت پاک ٹھیک ہے؟ الحمدللہ۔ کیا وجہ تساں دیسی سوٹاں والی سائیڈ نہ اچھنے، جیہڑے برٹش سوٹ ہونے ادھر جانے تساں؟ او، اے وی ہن برٹش ہے نا۔ برٹش ہے کیا؟ اے وی ہن برٹش ہے، مالا پتری ہے۔ اے ادھر جی ٹک ٹاکاں بنانا ہے، اصل یوٹیوب مالے پسند نہیں کرنا۔ نہ پسند کرنا۔ پسند تو یہ نہیں کرنا۔ کوئی نویں سوٹ آئے کونی؟ نویں سوٹ آئے نے، چیک کرو نا۔ اور صاحب سو ادھر پار دکان سوٹ لائی تو دسنے ہو نا، اس طرح اتھا بھی لائی تو دسو ہے۔ ٹھیک ہوئی ہے۔ کیڑا سوٹ پاسو؟ انہاں پچھلے چ پاسو یا انہاں چ پاسو ہے؟ اے چیک کرو نا، سوٹ نواں آیا نے۔ کیڑا اے لا سوٹ؟ ہاں۔ اے شنیل اچ آیا جی، اس پر کڑھائی بھی ہوئی ہے۔ ماشاءاللہ، بہت ہی پیارا سوٹ ہے۔ اے کیا ہے؟ چکن کاری۔ چکن کاری ہے۔ ہاں۔ اس بارڈر ہے جی اس نا، اور اس طرح اے دوپٹہ ہے اور اس نی شلوار ہے۔ اچھا، مختلف کلراں چ سوٹ آئے۔ ہائے، ہائے، ہائے۔ اس واسطے بوٹی بھی اساں کی چٹی چاہینی ہوسی ہے، جس وچ سوٹ جچے بھی۔ ہاں۔ دلہن بنی گیا نا۔ دلہن بنی گیا، ویسے اے پورا سامان دکاندار بنائی ہوئی ہے۔ گرین سوٹ تکو۔ اے گرین چ ہے۔ ماشاءاللہ، اس طرح بھی کلر پیارا ہے جی، اور ایک سکن چ ہے۔ اے فیر بلیک نے، ماشاءاللہ، چکن کاری۔ پیارے سوٹ ہے جی۔ یہ فل بلیک نے۔ اے دو نے، سلور، گرے۔ گرے اور سلور دوئے۔ چکن کاری ہے نہیں، اے چکن کاری چ سوٹ ہے۔ سردیاں نی ورائٹی ہے۔ آئی جاؤ ہے تساں برادر کلیکشن ڈڈیال پر۔ ریٹ کیا چلی رہے انہاں نے؟ 4500۔ 4500 فائنل؟ ساڑھے پنج ریٹ ہے، سو سر۔ 4500۔ ہاں، ہاں، ساڑھے چار۔ پچھے ورائٹیاں تساں چیک کری سو ہے جی۔ فراکاں وچ۔ ماشاءاللہ۔ اے شادی نیاں ورائٹیاں آئیاں اور نارمل تساں پارٹیاں وچ لائی سکنے ہو۔ اے نہیں، ماشاءاللہ، توکل، اس تو بعد توکل لے لے، سوٹ آئے نے توکل نے۔ توکل جی آ گیا جی سوٹ۔ ماشاءاللہ، توکل۔ سردیاں والی ورائٹی۔ اے گرین چ سوٹ ہے، ماشاءاللہ پیارا سوٹ ہے اور چمک والا سوٹ ہے۔ ایک باری سو پاسو ہے، بار بار سو خواہش کرسو ہے کہ اساں سوٹ اوہے پانا ہے۔ اے والا سوٹ کرے نا ہن شنیل وچ۔ اے او ہے۔ اے جا بیک پر سی ہے، شنیل وچ گرین۔ واہ جی واہ، ماشاءاللہ۔ پیارا کم اس پر ہویا اور گولڈ اس سارا کم ہویا اور لگی بھی ماشاءاللہ بہت ہی پیارا رہیا۔ اے دیکھو نا ماشاءاللہ، ہن دیکھو، ورائٹی دیکھو۔ میں نا گڈ ہو گیا جی۔ اس نی کیا پرائس ہے؟ سب بنا تساں ادھروں نہیں، آواز اچھا ہے۔ اے 6000 سے 5000 لائی گئی۔ 6000 ہے تو 5000 لائی کنسو ہے۔ ہاں۔ اگر بندہ زیادہ سوہنا ہویا ہے، ایسا زیادہ ہے۔ اور کٹائی ہوسو۔ ہاں۔ ارے، یہ سب، سب۔ ظاہر ہے، سوہنی چیزاں نی ڈیمانڈ زیادہ ہونی نا، اس نی قیمت بھی زیادہ ہونی ہے۔ اے اچھا، سر تے سلائی ہے، سلائی انہاں نی ہوئی وی ہے۔ گڈ ہو گیا جی۔ آ سیٹ بھی او برادر کول، جلدی جلدی اچھو۔ میں اے چیک کیتا، آنے سننے چ آئی رہیا، شنیل والے اج کل ورائٹی کٹی گئی ہے، لوک کٹ لانے۔ اصل وچ بارشاں کونی نا، جلے بارشاں ہوسی تے دیکھے نا کس طرح دکھسی۔ اچھا، بارشاں سو بعد ہوسی ہے۔ انشاءاللہ۔ اس نے وچ سارے کلر ہے؟ ہاں، ہاں۔ کتنے کلر ہے اس نے وچ؟ اس نے خالی شال تک اس نی، ماشاءاللہ۔ اے اس نی ہے شال۔ ظاہر ہے ہن سردیاں ہیاں تو سردیاں وچ چلنی ہے شال۔ شادی لاؤ تے، شادی پر لاؤ تے ایک تیر نال دو شکار۔ ایک تیر نال دو شکار۔ ہاں جی۔ گھر بھی لاؤ تے باہر بھی لاؤ۔ یس۔ شادی پر لاؤ۔ اے تاں اس نی ہوئی گئی آ شال، تاں باقی؟ باقی قمیض تکو۔ اے اس نی قمیض ہے، دوپٹہ ہے کیا؟ اے قمیض نے ماشاءاللہ۔ اچھا، اے قمیض ہے اس نی۔ اے اس نے پیچ نے۔ اے پیچ ہے جیہڑے اگے لگسن اتھے۔ اگے لگسن بارڈر پر۔ ہن رہی گئی اس نی شلوار۔ شلوار اے لی ہوسی ہے ماڑے خیال وچ۔ بازو الگ ہے۔ بازو الگ ہے۔ اچھا، بازو بھی بنتے ہوئے، گلا بھی بنتا ہے، ایوری تھنگ اس نی بنتی ہوئی ہے۔ اے دوپٹہ نے۔ اس نا بلیک، میرون، تقریباً 10، 12 رنگ نے اس۔ اے گرین آئی گیا۔ بیبی پنک۔ بیبی پنک۔ گولڈن۔ گولڈن۔ اچھا، اس توں بعد اے بھی گولڈن ہے۔ اے بلیک نے۔ اے بلیک آ گیا جی۔ اے انگوری رنگ ہے۔ انگوری رنگ۔ جیہڑے کلر لبسو تساں کی لبسن ہے۔ ساریاں نے ریٹ ہکے۔ بس کلر صرف ڈفرنٹ ہے۔